Minute. Okay, 1 minute, 1 minute fela. Ati, 1 minute if. One, bo Second, amutaye kwanu, mu si ke mwa eza inge musali yao. Wena kwena musali. Okay, bashemi. That's why. U nyezi ba bakai basali fa? U nyezi ba bakai wena? Esi ki ba ka. Ki ba mina. Sayo, wa lukulula. Ku ca maswe ki wena. Buhule ki wena. Busholi ki wena. Kachapu. Mina buloi ki mina, mulaekwa ki mina, amutaye kwanu lu to amboliseni. Buloi bo bu shupa bo. Bo Second, bo Second, amuteeleze. Mu no utwisisa. Ni so ta ku lwana. Ha ni tayi kwa ku lwana. So ta ku lwana. I'm not fighting. I'm not fighting. I'm coming in rest in peace. Fighting ki? I'm coming in rest in peace. Peace ki? No, ca, that's why ni ku ba u ca maswe. Peace. U na ni peace wa ambola. I came with rest in peace. Ee, cwale fa amubone ni bo Second. Mwa ba ezezanga ki cwana. Inge mo mwa mahae fale kale, fale ko no ku sa pila luna, ba ulunge mu si ka pepiwa kale. Yo muhulu ni na ni wena ki mañi? Fa ni zibi lilimo za ka kambe na eza nto. So, fale inge mu si ka pepiwa kale fale, mo mwa mahae mo, no ku banga tuma box twale to no lu isanga, ku na ni ko no lu isanga kwa ku swana inge kwa mileneñi kwale. Bale ba ba ziba ku ñola bale. Ba ba ziba ku ñola. Wa ñola mwateni nto, na ka banga inge kale ka kwa church kale ka ku posezanga masheleñi. Kapa. So, ona fa, fa pepi. Bo MP ba ba yemela nto. Na ku na ya ni yemela ki na kwa lapa. Ni kwa ka fela kwanu ki na ya yemela. Hape ku na ni yo muñwi hape. Ku na ni yo muñwi cwale. Ya bona za masheleñi. Ya bona za masheleñi zale kwa ba bilaelanga batu. Fona ko. Ne masheleñi ao mu ola. Eba a si ka sainela yena, ha mu koni ku a ola. Oh. Eni. Ke no utwisisa. Ate ale a mikwakwa. Fa ba bata ku lu pangela mukwakwa o ya kwa Nambundu kwa. Kwa Nambundu, cwale kwa ku luna kwa Nabaezi. Kakai, kwa Nabaezi kona kai ko? Ki wo zwa kwale, wo ya Kakenge Bridge, inge Kakenge Bridge. Ba panga kwale. So, a lu eze cwana makande fa bukaufi. So, ni siye fa lisila le. Ki sikoci sa Doka inge a sa li mwanana. Shangwe. Ni sisi, wishu. Okay. Charity. Mu Christmas ya zamaya cwañi? I zamaya hande. I zamaya hande. Manyani bata ku bompa sa fa. Ziba yale. Cwale u ka fumana kai masheleñi? Masheleñi. Masheleñi a na nanya, masheleñi a pali ku na, masheleñi a ni uzwize ku bo ndate. Ni sweli phone ya bo ndate yale, password ya bo ndate yale. Bona ha ba i zibi, na na i ziba. Wa ziba? And then cwale fa na ni ezize kwale, ni ile kwale ka booth ni yo zwisisa masheleñi. 2 pin. Oh. Cwale fa nji wa u si ka leka ni bata ku ku lekela. Okay. Cwale u si ke wa ba bulelela. U ko ba bulela na ni ko ku to ku nata, za pili ku nata. Ha u nyisi. Ha u ni nyisi, ha ni ku nyisi. After wapi masheleñi a zwa ku ndata ko, a linanga. A linanga ena, masheleñi yake a linanga ku na ki a mañata, a siezi matena. Kanti ni ka ba bulela ku bona nji u ka nyisa. Ni to ku nata u ko ba bulela. Okay. Kanti mana na ku kuleka u si ku ba, kanti mana u ya. Zwa kanti. Na kona ku ya. Na ya kuli mwa tibela fela. Get out. Ba mama ba sibe yo kota, kanti mana. A ki wena o tanga fela. Kono ni si ka na ku fumana na ku nati. Zamani, na taba ni wena. Na taba ni wena. U si ka tanga kwa ni to ku bona, kwa ni to ku nata. Na taba ni wena, ki wena o tanga fela. Si u shapukile. U ta kona u to ni pete kani mana kati na, na ku bulela kati mana wena pe u ni bulela ki za bukuba kuba, ni cwañi cwañi mo, lisholi sholi na. Na kambe ne ni ka ku swala wena, kambe ne ni ka ku nata wena. Kuli u si ka ni panga hande, mane lingana za hao ki za bukuba wena. Ngapi ki? Kono mu lumele pili. Kiñi? Zo popota. Na feze ni ze, sa pimo ni nyemezi fa mulikana ka ba na tefa ku to ni lwaka ka ze si na tutu. Wa ka kai? Wa kona kwale, kwale ku mani ba tani wa zibi. Kuti cwañi? Na ta ku to ni lwaka fela, ku na ze ni mu ezize. Na ni ta ku to mota, yena wa ta ku to ni lwaka. Na ha ni zibi nji na ni lwakela. Mu kopanezi nyazi? Batili, ha ku na ni nyazi u kopanezi. U swanile mao wena. Batili, ha ku na bo ma bo ni swanile. U swanile mao. Ni koni ba swana, si ki bona ba ba ni pepile, nji? Gazi ya mao yale mane ha ni i tokwi. Ha mu i tokwi, bo ndate ni mina ze mu ka ambolanga. Pili, Christmas, batili, Christmas, na ni bata Christmas. U zamaye ku muuna hao a yo ku fa. Na Christmas. Muuna ka? Nji? Ha ku na ni na muuna esi. Ha u na ñi? Mina ki mina ba seli ku eza, ni ka ka mezeni, u ya kwa baana, cwañi cwañi mo, ze ñata ñata. Maabani u palezwi ku buha, lu ku batile, u palezwi ku buha, lu si ka ku fumana mwa ndu, ba te banana kuti yo Doka ha yo. Maabani. No wela, nji, ono lu buha mo no li teñi? Ne ni li teñi, bo ndate ni mina ze mu ka ambolanga, ne ni li teñi mo maabani. Ne lu buha ba film mañi? Sha? Ne lu buha ba film. Nigeria. Nigeria ifi, maabani ne lu suli ku buha bola. Bola ifi bo ndate, bola ifi, mina no mu lobezi mwa ndu mwa. Wena mafelelezo kwanda ni ku leme chapo wena. Batili, ne ze mu ka ni lema, ha ku na bo ndate, na na ku lema wena. Bo ndate, mu ni fe fa Christmas. Mbona stupid za mafale ku. Kono bola li teñi. Kuli haiba a lu ke u ñolisa kwale masheleñi a hao a ka tanga hande ku na. Mane u sa kona ku olelanga minto mwa mazoho ba lu fa, ki 2 pin. Ha ne ba lu olisezanga fa matafule, luna ne lu sa fumani ma problem. Ha ne lu olelanga fa matafule. Na ba lu olisanga fa sikolo fale, mo pula fale. Inge na kwate twa ni ziyelele. Ki taba ye za ku ya komokisa. Na ni ziyeleile, ana mupinyani wo, a li ke u lekisa wo mupinyani. Koni kwa ku fuma sa ku ca. Na mane Doka. Pele sona bona nande ni nto nani. Doka wa ni shupa. Doka, Doka wa kataza. A nyaliwe. A ye kwa manyalo. A ye kwa manyalo. Bona wa ta. Oh. Malapishi. Kono fa kambe ni atile fateni yo. Kambe ki mazazi ale fale inge lu sa belekisanga musholosholo. Yo kambe wa zwa nto. Pili ni ku buze. Kwa mañi, kwa ma ministry. Pili ni bata ku ku buza. Nako ye ya tala ye, mutu yo zwa koo, u to ya okela mwa road so, mo ku fita batu. Yo, u kusi luli. Pili, ki la musali nji ki la muuna le? Nako ya tala ye, luli, luli, mutu yo zwa kwa ndu ya hae, ni ku to sinyeza mwa road so mo. Ki mikeke ye milalu ye. Ye, kwena ki fo ku sinyezile mbongolo. Nako ya tala ye. Nako ya tala ye, wena pili, kwa ba mabasi ao, ku na ba sinya cwana. Mwendi kwa mabasi ao. Ha ni zibi kuli ki musali nji ki muuna ya sinyelize fa. Ki musali. A batili. Ki la muuna le. Ki la muuna le. Kona ku tokwa likute. Wena, ta kwanu. Wena, wena, sikwela matifa. Ki mina ba zamanga mu nyelakela mo. Ta kwanu, ki mina ba siya siya zo, ki. Wa bona? To bona. Mutu ya nyelela fo, fo kuma fa ntala ye, ye li teñi ya mulomo. Bona pili lika ze ezahalile fa. Wa bona? Bona, le lituna tuna inge la tou. La tou. Yande ye. Le, ki la muuna, ki la musali. U lu bulele ka ku itumela sibaka se. Ya nyelezi fa ki musali kamba ki muuna? Wena, ta kwanu. Ta kwanu, ta kwanu. Yema fa. Yema fa. Ya nyelezi fa ki muuna kamba ki musali? Akuli bana ba bulela ba ba na ni likañi. Na ni mbo kuli ya nyelezi fa ki muuna. Batili, ki musali. Ki musali. Amutwe. Ha ni zibi nji yo u pepe. U na ni bana ba bakai ya nyela. Problem ki kuli likuba ze peli, a u li fumana inge zo mana. Sa kena fela kwateni, wena wa ba sikuba sa mafelelezo cwale. Za natisa zeo. Lu ka natisañi mwanana yo, wena? Mzwale! Wizika ya. Yo, yo, yo. Katenu ka lwaya ni wena ku bo MP fa. Bo MP. Twa kwa ku bona fa kuli fa itile fa 10. 10. Oh.